Xêr ve selamet, xêr amê. Wes a, se kena? Sağ olasın. Haq razî bo, sağ olasın. Sima se kenê, rind î? Sima kî xêr amê. Xêr mendî, werte xêr de be. No çik o, no çaw se kerdo tika ya? Yani, heykelî. Yani vanê heykelî heya. Vanê heykelî heya. Nî hobi olarak mi vake rey başlamış yani, tür virazenê, virazenê, nîvirazenê. Abi, nasıl bir kelime? He, namê mi Yüksel Katurman. Yüksel Katurman. Heya. Yüksel Katurman, tika se keno, çi kar keno? Ez tika esnaflık keno. Ha. Heya, esnaflık. Dukan to esto, lokanta to esta? Yani dukan esto, heya, dukan o kız esto. Hin gurîn ne. Na rozu, ek başlamışsın yunî kersa, dukan kerd kapan. Hem vak sep kenine, sav ke, yani tür zaman evi kenine. Ama aklımın, yani domanın da hin uğraşım bir, hin ho de pe kar, pe dariye hin dayo vrasteni. Vak arayı başlamış genel tür vrazan ne, ni vrazan bes kendi, bes ne kendi, en azından yani zamanımı ki verin ora. Hin canımı ki sıkılmış nîbeno. Şükür de ama dede. Yüksel Birey dedim, qesê kerd, hem yaranîye ke mi werte, zor ma zor yaranîye xo ra. Hemik ne sanat o yani, no heykel, meykel, ne pêro sanat. Herkes bes nêkeno, ne virazo ama. Yani, zerre ra bêro, gerek zerre ra bêro. Ya. Zerre ra virajîyo. Yoksa ez virazen nîbeno, zerre ra gerek virajîyo. Yüksel Katurman domanê xo de se kerdin? Yani, îsor yani, to, yani, ya mi, çi önemli ne virastene ama mesela kirşi, ho de mesela kirşi virastene, bon virastene. Kemer tastenî? He, kemer tastenî. Kemer ra harf virastene. Allah Allah. Yani heya. Ma pîyê to nîva de bira bira kena, no senî yüzü tew kena, zöv kara to çin o. Yani mange mak bi, herî dîne vate qers dîme be so mango filan işte. He? Vate rey caver, he, rey caver, he. Ama uza kemer, he, van karo ki, he ya. Van karo ki marı kanam. Hori ju makine bi, vake ey bu jeneli beskan virazen, ni virazen. Makine ki yani kıza, dramel vani. Dramel. He, van dramel. Pê kemer ma ke oymuz kane, unca evi kanine. Kemer tas. He, kemer tasanine, kemer evi kanine. Hin, ek mi kol ke sovas ama ki ya, kol ra virajenine, se beno yani. Kemer tene soru. Eyra tepya me internet de hin qat biyeni evik ra virasin, daru ra virasin, daruna gursu ra, rindaku ra virasin. Vaka ez beskane, besini kanino. Yani, ni qizam basem skan, vaka ni qizu ra virajena, tur bavik beno. Kolini sova ra virazenine yani. Hên başlamış kerd, rê başlamış kerd, yani onu virazene, yani sonu, yani ra kunazı. Tam başlamış kerd. Baştan vaka rê virajene, le dar kız mı guret, vaka rê ra rê, besken beseni kende. Rê kut nerezi, çare viraz vaka na virajina ya. Nerek burî viraşt, çim viraşt, ma du reqat bîne, vak rindak o yeno. No qedana mi, est internet, yani evike hora, sayfa hora ma est internet, yani resim paylaşmış kerd. Ya, bari kerd. He, bari kerd. Reqat bîne, yani havalı dostu, wa burami, he, qayl bi vak çar rindak viraşt, çar rindak o yani. Ere tebî vak tenna virajin. Nika makina mi çini vi. Ey ra tepîya hori ju makîna ra, tenna evika gurete. Tenna rinda. He, tenna rinda gurete. Çünkü nîyo ki oyumuz kenesa evik estê, îskapila vanê. Îskapila. He, îskapila vanê. Mi nî ra guret hori. Hên yavaş yavaş ho de xezeline yani. Amin ecer mesela na atölye nîya na. Na bono ma dano. He, he, bine ma kîra nîyo do hên dol vi. Vak azad hên en azından canımı ki sıkılmış nîbano. Yena zaten uğraşmış ben, yena evi kanine. Hem başlamış kerd. Hani niye ki sonu? Nika na kolî ki pê mi derê. Heya, nika o amî keri. Kamson ses, ha? Heya, kolî ki çinê, ma, o am vana biya sova bivesneme, bak ne vindelle, vana karê nune esto. Kamson zereyne de ses. Heya, yani zereyne yunure çiyor, ne kurejino. Mesela anne de katırı, anne de donuyor son ama anla, yani, serefne. Mesela, to no guret dest xo ke berzî sova? Heya, vake, yani, tika hin mir evik olsa, yani, rindak olsa, vake, nika, tika reki rê virajin, sa tru vejinu. Ha, ha. Ez serim sova niyers, vake, vindar ele. Qemis nîbî. He, qemis nîbînin. Eyra virast, yani, vake, rê virajin, rê, beno, nîbeno. Goza. Goza, heya. Goze ki, yani, ewka çip a, ama, yani. Goze, yani mesela ez nizonane kamcî Yani tastena tastena, heya, hên vanî. Yani mesela ez nizana kamcî nerm a, kamcî sert a. Ama hên vanî, vanî goze jêde sert a. Ev pek to ki qedena niya guret qaytê ci bîya, yani se vana, vana no çik o, ça o? Van yani mesela tu name do nê pêrine ya ki? Yani hên name nêdana, mesela mi ki ney vireste ya. No çik o ya, no ça o ya, na kamca? Ya hên aqlê mi de nîyeno ya. Mesela mi ra ki vajê se ha, bizê qeleme kağıtê jü resmi virazî, jü cînike virazî, bes nîken. Yani hên evike qelema mi rind nîya. Ama mesela ti kara virazen ya, yavaş yavaş çar virazen, evik virazen, qet mi rindeka. Mesela nika neyde van hızlı hızlı çar rindeka. Ya. Yani hên azca virazen, evike virazen ne. Mesela çim ra tenê toy sona ya, virazen ya, çim hên pê makîna virazen ne. Tenê evike sono. Van aha nika çim vejîya. Hên sanki ro zerre de. Heya. Yani ci ra has kena. Heya, ci ra has kena. Van sanki aha nika çim vejîna. Aha mesela bu lo virazen, evike virazen ne, pê makîna virazen, pê kard ya, evike virazen ne. Hên orte de dan piro yanlış sono, yani evike sono. Ya. Van wîş, van aha, lo şî. Lo şî. Qesey kena. Heya, tê qesey kena, ama lo şî. Yani virazen tenna rindeka, van mesela çimû virazen ne, van ya tenna rindeka virajîn, tenna bena rindeka, tenna yaz yaz virazen. Hên, yani dara nîyena. Mesela darî kar ki guret dest olsa hên eve kenne, yani bes nîken cî senî. Yani. Van he, van aha, ken canavu da zon, bikoz he, qemisê ci nîbenne. Ama nîyade mi ken mesela rîyê nê pêrune de şêr kerd, rîyê Kirmancî esto sadece, hên ama. Yani, heya. Nam bordeme per zonna pîro. Zimelê xo estê. Yani mesela. Nok nîyade mesela, nok zimelin o. Heya. Nok yani şiro kalikunê ma yani. Yani evikê mi hên ya, mesela, heya. Mi ki ney virazen, van ke besken, bes nîken, besken virazen ne, yani ya burî, zimel nîya tadine. Besken hên virazen ne. Yani no başta mi ev kerd. Yani vake yani bes kene, bes nîkene, ondan sonra çîyo nêvirazen. He, beno nîbeno yani. Hên başta mi kerd. Peki yani qayt dar, darna usku biya sekena çîyo. Ya, mesela nika hata nika qeten vatene kam wurdi, kam sofa. Ama nika qet mi ne mesela a roj park de fetedine, jü dara girse biya, huska ortada evik dara. Orta park dara. Hên havali ra vake ya çar nêka. Yani mesela ti kara hem rî virajîno, hem heykel virajîno. Yani hên zerrê mi de ev ken. Sonra şîne qatê dara bîne. Vake qatê ti kara, çîyo rindek virajîno, çîyo rindek yeno meydan. Hem tenna rindek olsana, hem aza rindek olsana, hem yani dara huska, ro yeno ci yani. Ro kanizî. Ortike to de belkî tina suka Mamikîye de, yani heykelûnê Gursun Önenî virazena ke, belkî heykelê Silê Qijî virazena, belkî heykelê Fîrik Dedî virazena, yani belkî, yani ça meviro, heykelê ya. Sey Qajî tabî resmî de şino. Ya tabî, ya. Hem soyut gureyena, hem somut gureyena. Rê manya dame ke Mamikîye de her ca heykel û kozê jü yê. Ya tabî, virajîn, her çî virajîno ama yani tabî, tabî. Esto ya. Ya, evikê mi uyo ama na waxt ra, mesela, mi hona eğitim nîgiroto, hona evik nîgiroto, gerek eğitim bicêne ke çîyo henên bêro meydan. Yani, guezenê. Guezenê tabî, mesela, ama tika çino, dî-hîrê rê mi înternet de qet bîne, yani, kam kurs dano, kursê nê kotî yo, evik kotî yo. Ya Mamikîye de kursê nênen kes nêdano, yani kes mi nêeşne pê. Ez her zonan ke domoritê domonê ma de, yani cencunê ma de, miletê ma de, aye ke destebere ra kar yeno, hunerê ho esto, zof tenê estê ama, kes nê yîne vîneno, nê yê besekene ke keso ke destê dîne de pê bijero, yîne bivîno. Yani heya qeto mesela na hona vira çîyonenen, mesela, nê ra ave ez garsonluk mi kerdêne, milet rê çay ardêne, çay berdêne. Yani çîyonenen, ey kurs ki bivînê, ya ki ca bivînê sa, mesela cêncê ma ki sonê, yani ez zona ki mi ra tena rind îyk virazenê, hona belkî kes nêoson, yani avik nêkerdêne. Yani cêncê ma ki estê, cêncê avik, yani çîyonenen. Huner zof o, zof o ama. Cêncunê ma de ama kes destê pê dî. Jü ki yani kar ki lozim o, milet de perey lozim o, mesela, çîyonenen na pandemî ra mi başlamis kerd. Qet bîne kar çino, tawa çino, çêrê sep kenine, evik kenine, hên mi başlamis kerd. Yoksa, eke pandemî mevînsa, mi ki dukan kapan nêkerdinsa, he, heserê ci nêbînî. Ama ro ra zerrê mi de çîyo nenên bîyêne, çîyo daru ra nên ama mi kemeru ra vatêne viraştêne. Ama mi rê ki vajêrsa, anayre mesela. Van qiz, qiz gune ke vana. Tawê mevero nayre, yanî me guno ware, evik mevero yanî hên. Ez bira xo ra ney vajîne. Vano guret destê xo. Heya. To no guret destê xo, to vajî ez ney ra çîyê virazo. Yanî to ki no guret destê xo, to yeno xeyalê to, yeno verê çimûnê to, ez ney virajîne, yek dide destê to sono, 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 gureno, gureno, ti rê ama çîyê vejîya. To rê çend pers kon. Vaz. Heqa eynî kewra ama vajîme. Vajîme ke to hurd çimê ho kerd vîndî. Ora de bese kena gurena? Hurd çimû virazenê? Virazenê, tu, yanî çim ra nîyê. Mesela, mesela, to belkî de rozê çimûnê ho kena kapa. Giredana çimûnê ho, hen gurena. Belkî to ke çimê ho kerd ra zor çî vejîno werte. Ya tabi mesela. Bese kena hen gurena yanî. Yanî hona mi denemiş nêkerdo ama nêzana. Mesela ama nîya evik virazenê, çimê ki raversa, kapa raversa, na pê darî, pê evik, kunero kot, mesela pê dest evik kenê. Mesela nî evik ki o kabartma vanê, he, he, hîssetî, he. Yanî zerrê to çiqaş xorî yo. Yanî gunê zerrê îson ke hen xorî wo ke îson ke gina piro zerrê bixelekîyo. Mesela bixelekîyo tepya reyna, reyna rocikî yo, tepya reyna wes wo ke o wext her çî bero ra zû, he. Mesela dest o nîya nan pira, van, mesela mi rê ki vajî pê qaleme bijî cinîke virajî, ez bes nêkena. Ama mesela rê ki mi dest nave nayê ra sa, van a, çare nay tena hona evik o yanî. Yanî qet mevênî sa bile, van çare hona gerekî tena bîjenî. Pê, he, yanî hîn evik, yanî pê dest ra sonne, mesela nîya kenê, pê dest cenî, van kurenda burî hona evik a. Yanî gerekî tena alçak vero, tena yanî düz vero. Hîn pê dest rê ki, pê dest o nan pira mesela. Dest nan pira, tika van tena evik a, rê qet benî. Van he, tamam, onca pê dest van evik kenê. Heykeltiraş Rodin ra vato ke, ju çêneka qiskek vato, ti na kemeru tasena, apo, tu a qatire çutir zerrîya kemere ra vete? Yek vato, to mordemêk çutir na zerrî kemere ra vet? Ey vato ke, cigeram, o xo rê, yê xo rê uza bî, mi ci rê tena ordim kerd, ameyî tebe. Tena yardim kerd. Hênî yo, yanî, no kî hênî yo. Mesela na kî dar avika. Yanî mi kî nayê mevîndê, sen nika na kî vestay bî belkî. Belkî dar çinî vê yanî. Mi kî çîyo henên dîye yanî, doğru vato, evet. Sota heykelu mi ra millet zof milqî kerd. Ez şina Roma. Roma de mordemêk mêrik nîsto rostur, rut ripalo, her, yanî her çîyê xo meydan do. Mi îronî kerdo, zor na. Çike tayê ca heykelûnê se vanê, vanê ucibe vanê. Heya, ucibe. Tayê ca vanê ucibe o. Heykel ucibe nîyê. Heykel raşt ki ucibe. Heykel royî soy, hena ma. Can o. Sewata ey heykelûn va ke ya, ala rey nêde nîyade rut rupalê, no senê berbat o, nîyade neyk veto, neyk veto filan. Milet wera dime zof mi rê milqî kerd. Ama mi cîya Erol Taş va ke rind ke mi ra milqî kenî. Yanî çike aw, yanî mi ra milqî nêkenî, ama o karaktero ke mi kay kerdo, dey ra milqî kenî. Yanî dey ra vanê yobaz nîya hen. Ama her kes royê heykel nêzono. Yanî taya qayît benî vanê, a kemer a. Taya qayît benî vanê, nika, aya ke nêzon to rê vanê ke ya, ala rê nê. Dar, he, vanê dar. Ma rê xo ca verdo. Heya. Ala rê senê îste xecelî. Heya, ama mesela so, îse xo virazê, so qayîtê karê xo ver, bî pîzê to mird nêkenê. Hena ma? Ya, tabi hênî yo yanî, her çî hênî yo. Mesela to hên va ke rut û rupal o. Yanî na kî hemen hemen yanî aqilê mi de tena rindekî bîya ama yanî o deste ver ama ame na. Na kî mesela cinika, cinika rut a. Ha, elbet. Heya, van ay go nika mesela. Qet, dikkat ki evik, yanî dest esto, he. Hên. Cinsellik, sewta cinsellik, he. Aynen, heya. He. Sewta ney zof hermet kişînî. Heya, tabi çi. Zulüm vîyene ney. Yanî her çi tika de nîyo yanî. Heya. Her çi sarı da ro. Her çi orta koru de nîyo. He, her çi orta koru de nîyo. Her çi sarı da qedûn. Her çi can yönü nay. Mesela jübin belkî nîvîneno. Ama mesela nika jû mi van van dar o, yan se kena nî dar. Mesela ti kere qetbîn tone dar o, ton nîyo. Ama he, çarna se, ya qetbîn se, ya van aha. Cînika ya, cînika ama orte. Yanî qeypsî nîben. Mesela mi sayfa ho de tenê paylaşmış kerd. Pelga de bare. He, pelga de bare kerd. Milet qayîl bî. Milet qayîl bî, eve pî tenna şîne ser, tenna hîn hevês ema ame, tenna eve pî. Însana dayna avêr bena, dayna her çî beno rind. Şekirde ma delay, tabii ki Yüksel Bira, Mamikîye de dukan beno. Ama işte sima kesna, heto jî ra, demek ki royê xo enk tenik o, zerê royê dey ra, zûyê na çi vejîyo, rind ke vejîyo, domanê ma, cencê ma zof tenê huner ho berz o, girs o, ama wertê qerbelix de benê vînd sonê. Çike kes ci rê wayîrê nêkeno. Çike her çîyê ma bêwayîr o. Sanatê ma bêwayîr o. Efendime xo rê vajîne folklorê ma bêwayîr o. Muzîkê ma bêwayîr, yanî bêwayîr ke va ke tabii ki ay ke wayîr vejînê ê estê, wes û war bê. Ama gunê bijêrîye, gunê dayê ma vira ra jûna fî, her çî nîya werte vejîyo. Îmkana la ke meştê bero Mamikîye de heykel virayiş nîyo se kerd, belkî dîna nas kena, belî nêbeno. Yanî çiko, çike zere de esq esto, esq esto, esq ke bî, her çî hal beno.